Saya tanya lagi telinganya. Telinga. Telinganya bisa mendengar? Dianggap ikam tuli kah? Kalau bisa mendengar saya tanya. Loh. Namanya siapa? John Tralala. Alamatnya di mana? Radio Nirwana. Hah? Apa? Berarti masih belum dengar. Hah? Berarti masih belum mendengar. Sekali lagi. Namanya siapa? John Tralala. Alamatnya di mana? Radio Nirwana. Hah? Apa? Berarti masih belum mendengar. Mana kamu? Yang penting saya tanya. Nama? Nama saya Hendra Hadi Wijaya. Alamat? Jalan Depadi nomor 5, Banjarmasin. Hmm? Ya, saya ini rajin. Hmm. Tadi ke sini naik mobil. Hmm. Sampai di sini lupa. Iya. Kamu ini yang benar harus tahu sana kamu. Kamu pinter ya? Iya. Kalau pinter, nih hadiah. Mau uang? Kamu mau nggak kerja di perusahaan saya? Iya. Kamu pulang. Pulang. Tapi sebelum pulang saya mau tagih hutang 100.000. Berapa? 100.000. Oh, hutang tadi? Iya. Berapa? 100.000. Saya bayar. Ini orang kaya pantang tidak bayar, berapa hutang saya? 100.000. Oh, ini berapa? 100. Nah, ini 100. Iya. Ini berapa? 1.000. Berarti 100.000. Iya. Makasih. Iya. Itu anak. Pokoknya pada Ini salah. Apa? Ini 1.100. Uma ai, bisa kada dihitung kawan nih. Ini 1.100. Ini berapa? Ini berapa, penonton? Ini? Nah, ini berapa? 100. Ini pang? Nah, 100.000. Enak lagi kawan. Berapa itu? Saya 1.100 nih. Uma ai, ngalih. Nah, ini berapa? Nih. 1.100. Ngalih itu aja lulusan SD, SD nih. Behitung, ini berapa, Kang? Itu tiga. Nah, tiga ya, ini lima tuh, hai. Mana duanya? Lagi guring. Yang penting kamu dua tambah dua berapa? Dua tambah dua. Ah. Dua tambah dua, empat. Ini asal madahkan. Tangan ke belakang. Tiga tambah dua. Tiga tambah dua. Ah. Tiga tambah dua, lima. Gimana itu si Minah ya, madahan di sini ya. Tangannya buat kantong. Lima tambah lima berapa? Lima tambah lima. 11. Kenapa 11? Lima tambah lima, 10. 11. Coba hitung. Hitung. Nah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Nah, 10 lo kah? Tapi di sini 11. Udah, udah dulu lah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Coba hitung dalam kantong. Tujuh ya, 11. Masuk akal lagi ya. Dua nih. Hadirin sekalian, kalau kita tadi Ikang Fawzi, saya ingin nyanyi. Malam hari ini saya akan membawakan sebuah lagu sedih untuk Anda. Bukan ku menolakmu untuk mencintaiku, tapi lihat dulu wajahmu mirip hantu. Aku bingung nih, binian kan tuh solohan ini. Ini mending gendang. Gendang nolak. Loh. Orang mana? Apa sih ini apa? Nih orang mana gerang nih? Nah. Ada nolak. Loh. Ini kena kira-kira coba pang kalau pina Cina hangit. Oh, kita ganggu, ini mungkin orang Cina. Iya. Haiya, sisi anu wai ni hao ma, 我很好，外星不好介绍的，我把星星不好 kaya kucing. Kira-kira kada salah pang ini nah, orang Muhal harus situ nah. Orang keluar. Ada harapan orang keluar nih. Nyebai kau sana. Kena betajak. Baju habang, muha habang, gincu habang. Eh, kamu tahu. Apakah ikam cinta lawan aku? Amun kada percaya, belah dadaku, jahitakan pulang. Enggak. Kami layang aja pang. Ini Amuntai. Hah? Amuntai. Amuntai. Nah, pasti. Eh, coba papan diri, Bang. Nah. Ini Amuntai disalah lagi. Nah, ini iya kah si Inul? Anak Abah Jeli, beh. Nang bagawi di Pelampitan, iya lah kah? Anak Abah Jeli, hidup aja kah? Uma ai. Muha pina bungas bangat, kaya kambingan apam nah nih. Hakun kah digimu lawan digiku? Oh, jangan macam-macam, kalau cinta sudah melekat, duit kai gin gasan duit wakaf. Lain. Aduh, ini kira-kira jenengan. Orang mana ini? Hei, hei, rumah ikam di mana? Ini maju sini. Ah! Eh, ini tuh kayaknya bibinian kawan setekom nih. Rumah di mana rumah? Eh, ini bibinian nih bakso, eh bakso ya. Bisu, bisu. Ah, apa itu, Pak? Rumah di mana rumah? Rumahnya ya. Nah, ini orang jenius. Nah, coba. Jangankan ini orang perempuan, binatang bicara aku ngerti. Loh, ada aku. Nah, siapa namamu dan di mana alamatmu? Alamatnya di mana? Oh. Oh, berarti jauh. Oh, berarti rumah kamu Simpang Tiga Asam-Asam. Simpang Tiga Asam-Asam. Rumah keluarga ikam di mana? Rumah keluarga ikam. Ini kan pengalih ini. Ini aku berpikir. Rumah keluarga kamu di mana? Oh, VIP rumah keluargamu tuh di muka tugu. Ah. Anu, jadi nang tatap nih ikam tinggal di mana gerang wayah ini? Rumahnya tuh di tempat mana? Nah, tamam. Rumahnya Babeh. Ini apa aja urusannya nih? Ini wah ini tinggalnya di mana? Oh, tahu, tahu. Simpang tiga, belakang pabrik gas. Ke sini tadi naik apa? Honda kah? Ya, bung, bung. Oh, sepeda motor, Honda. Yamaha. Apa? Oh, PT Suzuki. Ah, aku misalnya. Apakah kamu mau sama aku? Sama iya? Ah, terus. Lebih nanti tahan mulai. Mau? Oh, sudah kamu ini jar apa jar? Wah, sudah punya suami? Ya. Sudah makan? Belum. Nah, jangan terlalu sampai di sini saja. Sampai jumpa, mohon maaf kalau ada kurang lebih, dipersilakan. Dan kita semuanya gembira bersama Lawak Jantra. Terima kasih atas perhatian masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.